ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓑꓬꓼ ꓗꓷ ꓢꓴ 10 ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓵꓻ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓡꓱ ꓕꓳꓼ ꓶ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓡꓲ ꓦꓬ ꓘꓳꓼ ꓞꓲ ꓗꓳꓸ ꓙꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓟꓵꓽ ꓠ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓵ ꓔ ꓟ ꓣꓽ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓐꓰ ꓟꓵ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟ-ꓡꓲ ꓳ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵꓻ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓵ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓓ ꓡ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟ-ꓡꓲ ꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓦꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓚꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓦ ꓐ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓖꓴ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓐꓱ-ꓡꓱ-ꓦꓱ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓟ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓤ ꓕꓲ ꓫꓵꓸ ꓦꓵꓻ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓵ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓱ-ꓡꓱ-ꓦꓱ ꓔꓯ ꓕꓲˍ ꓟ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓢ ꓘꓪ ꓕꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓜꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓑꓱ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓕꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓕꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓧꓪ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓪ ꓔꓲ ꓢ ꓓꓯ ꓝꓴꓲˍ ꓐꓰ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓣꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿